Bondzor, mèinoù. Repetade aprì mé. Dze si Rémi. Dze si Eliseo. Dze si Yvette. Dze si Sylvie. Dze si Vincent. É ara, repetade pai. Dze si Rémi. Té t'i Eliseo. Dze si Eliseo. Té t'i Yvette. Dze si Yvette. Té t'i Sylvie. Dze si Sylvie. Té t'i Vincent. Dze si Vincent. Té t'i Rémi. Bien. Bon-a animachón. Ara comènse la seconda séanse. Pouzo! Ravaneun, comme l'on fé un peu de gavé di pastis, caille à bas pour le meur de la tortille, l'onze très soumise. Mais si presta mon décime. Ravaneun, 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 baille à mé ton cœur. Ravaneun, ravaneun, a malheureuse princesse blonde, arbelier de bleu velours, ni trésor la poussenti. Usance de notre chanson. Ravaneun, comme l'on fé un peu de gavé di pastis, caille à bas pour le meur de la tortille, l'onze très soumise. Mais si presta mon décime. Ravaneun, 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 baille à mé ton cœur. Rei, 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 a ravan tcheut a coute la conta, a no fèye gadeun é pou, non en fanta co d'un dragon. Usance de notre chanson. Ravaneun, comme l'on fé un peu de gavé di pastis, caille à bas pour le meur de la tortille, l'onze très soumise. Mais si presta mon décime. Ravaneun, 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 baille à mé ton cœur. Renque vo, renque vo, avouì la bouta magique puissante, arrevée depuis à sauver, notre cher Ravaneun. Usance de notre chanson. Ravaneun, comme l'on fé un peu de gavé di pastis, caille à bas pour le meur de la tortille, l'onze très soumise. Mais si presta mon décime. Ravaneun, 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 baille à mé ton cœur. Ravaneun, comme l'on fé un peu de gavé di pastis, caille à bas pour le meur de la tortille, l'onze très soumise. Mais si presta mon décime. Ravaneun, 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 baille à mé ton cœur. Mèinoù, vo rapelade ioù sen arvoù avouì la conta lo cou pasoù? Si pe la valaye de Gressonèi, i comensemèn de la Val d'Outa, restae an dzenta feuilletta que l'aye non Ravaneun. Avouì la sia mamma é la sia fameuille s'ocupae di bitche é di courtì. Lo mitcho de la pegna feuilletta se trouae dedeun un pitchoù veladzo fran i pià di Mon Crabon. Ravaneun l'é bien contenta de restì lì. Can avèitse si, vèi lo Mon Rose, é can avèitse ba, vèi la Djouiye é la groussa veulla de Pont-Saint-Martin. A Perlo n'a fran de dzen monumàn que lèi rapellon le conte de padàn. En particulié, lo tsatì Vallaise é lo tsatì Charles la fan fran sondjì. La sia imaginachón la porte en dérì pe lo ten, fran dedeun lo tsatì ioù restae la retse fameuille di Vallaise. Comme vorio fran betì si se dzen couteillón lon é coulouroù comme fiaon en cou dedeun le tsatì. É que dzen sarie danchì dedeun le bal, pensae Ravaneun. Ravaneun, c'est qui ? An zenta feuilletta avouì le pèi lon. Da dove viene Ravaneun? Ravaneun ven de Perlo. Perlo, c'est où ? I comensemèn de la Val d'Outa. A Ravaneun piace il suo villaggio? Ouè, Ravaneun l'ame lo cheun veladzo. Pourquoi Ravaneun aime-t-elle son village ? Perqué can aitse su vè lo Mon Rose é can aitse bo vè la Djouié é la groussa veulla de Pont-Saint-Martin. Maintenant, nous allons coller les cheveux sur la tête de Ravaneun. Mettez sur le mur l'image de Ravaneun. Puis, à tour de rôle, avec les yeux couverts d'un tissu, chacun devra coller au bon endroit les cheveux, qui seront faits avec des bouts de fil de laine. L'enseignant va vous aider et vos camarades vont vous aider en disant : plus haut, plus bas, à droite, à gauche. A gotse. Bo. A dreite. Su. A gotse. Su. Ouè, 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 ouè. En devàn. A gotse. Su. A gotse. A modo! Mèinoù, ara djouièn i djouà di puzzle de la Val d'Outa. Avèitsade senque n'i inque avouì mé. Questa è la cartina della nostra regione, divisa in otto parti colorate, perché otto sono le Unités des Communes che ci sono in Valle d'Aosta. La Valdigne, Grand-Paradis, Walser, Mont-Émilius, Grand-Combin, Évançon, Mont-Cervin e, per finire, Mont-Rose. Ara, totse a vo! Diade capì lo poste juste pe betì lo boucón de cartón. Vo fio vère. La Valdigne, ioù n'a lo Mont Blanc. La Mont-Cervin, ioù n'a lo Mont Cervin. Aprì, la communauté Walser, ioù n'a Perlo, inque reste Ravaneun. Mont-Émilius, ioù n'a Veulla. L'Évançon, ioù n'a lo Mont Rose. Lo Mont-Rose, ioù n'a Pont-Saint-Martin é la tor ioù Guillaume Tchapadzeleunna l'a clousì Ravaneun. Grand-Combin é, pe fenì, lo Grand-Paradis. Le-z-ale, na na na. La crita, na na na. Le corne, na na na. Le pià, ouè ouè ouè. Le pià son de mé.